Berapa harganya kopra, Tante? Ngoni pi tanya setang, eh, ngoni pi tanya sana di tampa-tampa kopra, jang ja batanya-tanya pa Tante Lala. Kita di sini ada mo pi brantas itu orang yang sok-sok mo tohila, apa? Tohila-hila monga hak-hak lo tau, se ah, nyanda ada ontak, eh? Eh? Tante Lala, so baku nae? Bulum setang e, bulum e, masih ada haid, ha? Ini Softex ini kita mo pi lempar pa ngana pe muka. Kalu kita lagi ada mara-mara, jang jaga sambung-sambung. Kalu kita so baku nae ato nyanda, sapa yang tanya-tanya e? Nathan, ha? Nathan, eh? Mo suka dapa kuyang ekspres ngana, nunu, ha? Nathan, ha? Tanya-tanya kita kalu so baku nae. Bulum, ha? Eh, kiapa ngoni ini pancing-pancing kamari pa kita, ha? Tante Lala, boleh mo pinjam daster? Sudah jo setang, napa tu daster, napa so jaga tarobe, eh? So jaga tarobe itu daster, sudah jo pinjam-pinjam. Tek, tek kamari itu te tinggolo piu, tinggolo piu itu, deng itu te tidu male, tidu male itu. Ha? Itu te hule-hule lilolo itu deng dorang. So nyanda mo tenang dorang pe hidop. Kita ini, kemarin bukan main. Ada sibuk-sibuk kita ini di warkep, sementara launching pembukaan ini masih mo doa-doa syukuran, ha? Tiba-tiba sasadiki ini kadus, kapala dusun yang di bagian sana, ini batelfon kamari pa Tante Lala. Dorang-dorang kata so jaga datang-datang di rumah, mempertanyakan kata ini soal-soal ini, kalo tanah ini kata kita ada bili kata so satu kali deng depe isi. Baru kita mo pi bili tanah satu kali deng depe tai-tai di situ. Ngoni cuma kase bonus tai-tai di situ kita, ha? Ha, ko itu tanah ngoni mo pake bakubur akang? Eh? Nyanda ada ontak, ngoni mo stel-stel mo suka ceke-ceke orang pe kalapa. So nyanda jaga tenang ngoni pe hidop, so jaga lapar daging kalapa ngoni, ha? Eh? So jaga lapar daging kalapa ngoni, ha? So jaga lapar deng daging kalapa, ha? So nya jaga ceke nasi ngoni, so nya jaga ceke nasi. Ah, buka itu mulu, ha, ha. Sini kita mo pi lempar kamari kalapa satu biji, ha? Eh, nyanda mo tenang ngoni pe hidop, eh. Sampe skarang kita pe WA dari kemarin Tante Lala ada spill. Itu kadus nyanda balas-balas. Nintau so jaga dudu polo dengan makian. Bukan main, kita biar dia jalan sasadiki kadus jaga telfon. Oh, napa kata dorang jaga pigi di rumah, mempertanyakan kata ini soal ini tanah-tanah ini yang kalu kita ada bili kata kong so satu kali dengan depe isi. Baru ngoni pe suka kita mo bili satu kali deng depe angin-angin, ha? Ngoni mo kase bonus tai-tai kita di situ. Ngoni mo pinda-pinda tu kalapa-kalapa, setang. Eh, jang tanang-tanang pa kita pe tanah di situ. Pe nene moyang deng ngoni, ada bli satu kali deng depe isi kong, ngoni nanti dari di tahun 2022 itu tanah kita ada bili, nanti tahun 2025 dorang mo suka ceke-ceke hak lo tau, se ah. Pe nene moyang, mana ta pe tusu-tusu gigi? Mana kita pe cucu-cucu gigi? Nyanda ada ontak. Tanam akang nilam jo, Tante. Eh, so bagimana kita ini deh, kita pe tanah di Jalan GOR. Riki do, riki kita ada ikhlaskan kita pe hati deng orang, dorang ada tanam-tanam akang milu. Dorang ada panen-panen akang milu. So jaga dapa-dapa akang doi banya kasiang. Kita nada sepeser pun, 1.000 pun kita minta-minta pa dorang, atau kita mo bagi dua deng dorang, kita pe tanah dorang pake mo ba ini akang milu. Serta so di tahun 2025, dorang mo suka mo pi, dorang mempertanyakan ini soal-soal tanah, kalu kita ada bili satu kali deng depe isi, baru kita mo bonus tai ayam di situ, ha? Bonus tai anjing kita di situ. Pe mana ini surat-surat, eh? Pe nene moyang deng ngoni, eh? Kita pe sertifikat, inga, eh? Kita pe sertifikat riki ampa, setang, eh? Eh? Sertifikat riki ampa, nda main-main kita. Kita bukan mo basombong, orang-orang macam ngoni sasadiki kurang ganggu kita pe hidop, eh? Biar kita nyanda di mau mo spill-spill, ngoni mo suru-suru spill samua kita pe harta-harta, setang, eh? Kita nyanda basombong, eh? Pe nene moyang deng ngoni, sasadiki ngoni jaga ganggu pa kita, eh. Nintau kiapa ngoni ini dia, eh. Riki ampa kita pe tanah, eh. Satu Pineleng, eh, yang 20 kali 30, ah. Yang ada babangun akang kos-kosan. Yang satu, Kayu Bulan, 18 kali 20, ah, 18 kali 20. Baru ini yang kita pe tanah deng bangunan yang ada di rumah di Limboto Barat, ah. Baru ini itu tanah yang dorang baku rakus akang depe kalapa-kalapa itu, yang ini. Kong napa depe akta jual beli ya? Ini lagi depe akta jual beli ya. Tunggu, so tasala, pe nene moyang. Napa dia depe akta jual beli so satu kali deng depe pasal-pasal sampe deng kita ada tanda tangan surat materai ya. Di sini padahal so bertuliskan pasal 5 ya. Sejak berlakunya pernyataan ini, tidak dibenarkan oleh pihak pertama terhadap ahli waris untuk mengganggu gugat lagi tanah milik pihak pertama yang telah dijual kepada pihak kedua. Oke, sekali lagi ya, sekali lagi. Apabila di kemudian hari ternyata ahli waris pihak pertama masih mengganggu gugat tanah milik yang telah dijual itu kepada pihak kedua, maka pihak pertama akan bertanggung jawab atas perbuatan itu. Sedangkan pihak kedua, apabila keadaan seperti di atas terjadi, pihak kedua dapat mengadukan upaya hukum melalui pengadilan setempat. Jadi ngoni pe setang-setang putar, ngoni kita mo tuntut ngoni satu-satu yang suka skali mo ceke-ceke polote orang pe kalapa. Mentang-mentang harga kopra so nae, ngoni sasadiki ngoni mo angka-angka turus itu tanah. Dari tahun 2022, bayangkan kita ada bili itu tanah, tahun 2022 ada bili itu tanah, tahun 2023 dorang mo suka ceke polote depe kalapa-kalapa di situ. Kiapa ngoni ini dia? Cuma gara-gara doi ngoni so beking buta ngoni pe jiwa deng ngoni pe hati. Ke ah, oto hila-hila mo ngahak lo tau se ah. Pe nene moyang deng ngoni, nda jaga basombong. Biar cuma jaga tukang-tukang bajual nasi kuning kita, mar kita pe hasil samua ada. Assalamualaikum, jang dulu babasalam ah, minta ampun pa Tuhan ah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ah. Jangan dulu ah, minta ampun pa Tuhan, jangan dulu. Sapa ini babakomen-komen ini dia? Tante Lala minta satu dang, pi mancari setang ah, pi mancari ah. Hah? Tante Lala mara cantik rupa Blackpink. Terima kasih, bagitu kwa setang. Pokoknya selamat bafeto ne Tante Lala. Nyanda ada kita ini. Kita ini kan ngoni tau kita ini nyanda hari-hari kita babafeto mo beking apa, terkecuali itu kita mo ba-endorse. Itu pun dengan versi lucu. Sekarang ini kita orang banya, orang su jaga binci, kasiang karna sasadiki kita kuat ba mumake, mumake. Kita pe orang nyanda ada kita mo bagini kalo orang nyanda mo pancing lebe dulu pa kita. Bayangkan kita dari kemar-kemar ne, pa Kadus ya di bagian Huidu sasadiki telfon pa kita. Soal tanah, napa kata biar kita ada baba jogging, Tante Lala ada kan depe rekaman, ada depe WA, sampe skarang pa Kadus, dia belum balas-balas kita pe WA, nintau jatan madudu, jatan madudu itu deng kita pe maki-makian dorang satu ngangala itu. Hah? Ini kita ada surat-surat riki, sertifikat riki ampa, nda mo basombong lillahi ta'ala kasiang. Mo beking apa kita mo basombong? Sala-sala no kita ada capai skarang. Hah? Kong ngoni mo suka mo tutu ta pe rejeki bukan dengan cara bagitu. Kita pe sertifikat riki ampa, mo beking apa? Cuma kita minta ngoni jangan ganggu kita. Kita ini ada mamancari, ih, kemarin itu bukan main kita pe hati, babagini turus. Pikir-pikir, kiapa kita ini dia sasadiki orang jaga ganggu kita pe hidop, eh? Kita ini padahal ada babadiam, ada mencoba untuk buka warket supaya kita bisa memperkerjakan orang-orang yang memang kasiang so membutuhkan kerja. Hah? So bagimana kita ini dia? So bagimana kita pe bae-bae ini dia? Kita pe tanah itu yang dorang mo suka mo ceke-ceke akang itu kalapa. Cuma ini kalapa ini dia. Itu te tidu male, tidu male, itu te tinggolopiu, tinggolopiu, te hule-hule lilolo itu. Bukan main kita pe tanah di sana, riki dorang jaga batanam akang milu, sepeser pun, 1000 pun kita nda pernah mo ambe mo minta bagi-bagi dua. Dorang su ja dapa-dapa akang doi kita pe tanah. Kita nyanda ada kita mo basuara-basuara pada, eh, so boleh stop, jang babatanam-tanam milu di sini, ini kita pe tanah, nda ada. Kita nda jaga basombong deng kita pe tanah. Selagi itu tanah belum kita pake, terserah ngoni mo batanam akang apa, ngoni pi batanam akang ngoni pe biji tolor di situ deng ngoni pe biji tele di situ, kita tidak pusing, ah. Yang penting ngoni tau itu kita pe tanah, kita so bili, deng kita pe hasil. Kong kiapa ngoni sasadiki ngoni kurang kasana kamari pa Kadus pe rumah, ngoni kurang tanya-tanya turus itu kita ada bili. Kadus, tanya akang pa Tante Yaya Kadus, kalo ada bili itu kintal, so satu kali deng depe isi, baru kita mo bili so cuma mo dapa tai ayam kita di situ, ha? Kan kita mo bili di situ, cuma mo dapa tai ayam, kita cuma dapa tai ayam. Tinggal ada orang mo babili tanah kong nyanda satu kali deng depe isi. So bikin perjanjian, setiap kita mo bili tanah itu bili depe isi. Ngoni tanya pa itu Rian Hidayatullah itu, kita ada beli depe rumah itu sekalian deng depe isi, deng depe, pe banyak sekali kalapa-kalapa cuma ampa ekor di situ. Asli kita bili samua. Kong ngoni mo tanya-tanya lagi, kita ada beli satu kali. Kiapa nanti depe almarhum ini so meninggal ini, kita ada babli akang itu tanah, itu almarhum so meninggal, baru ngoni mo pi tanya-tanya sae, mo pi tanya-tanya nanti ini so 3 tahun dia ada meninggal. Dari tahun 2022, bayangkan kita ada beli itu tanah. 2023, 2024, 2020, bukan main, 3 tahun baru ngoni mo suka mo ceke depe doi kalapa, pe nene moyang deng ngoni, eh, buka ngoni pe mulu setang, eh, buka ngoni pe mulu, ah. Ah, buka ngoni pe mulu, ah. Kita mo pi se ceke kamari kalapa satu ekor ngoni, ah. He, nyanda ada ontak ngoni ngangala, ah. He, kiapa ngoni kita ada di Manado bae-bae? Sasadiki kita ini pa Kadus ini, kase-kase panas pa kita, sampe skarang kita pe WA itu kita ada upload, sampe skarang dia belum, kita tanya, sapa-sapa pa Kadus yang keberatan ini soal tanah, sapa-sapa yang keberatan ini soal tanah, nyanda ada dia balas. Oh, sasadiki kata dorang jaga datang ka rumah Tante Lala mempertanyakan ini tanah. Pe nene moyang deng ngoni tahun 2022 kita ada bili itu tanah, nanti tahun 2025 ngoni mo suka ceke polote depe kalapa. Sini setang, eh. Kita mo pi antar kamari serangan 88 deng ini biji kalapa satu ekor pa ngoni, ya. Eh? Nyanda ada ontak ngoni, so bagimana kita pe bae-bae deng orang, eh? Itu tanah di sana kita nda pernah mo minta bagi dua, kita pe tanah di sana dorang jaga batanam-tanam akang milu kasiang. Enter 1000 pun nda ada kita minta pa dorang, kita mo beking apa? Yang penting dorang tau kita pe tanah, eh? Selagi dorang mo boleh mo jadikan rezeki, biar jo Tante Lala berbagi-bagi rezeki deng dorang. Mar dasarnya ngoni tu nyanda ada ontak, nyanda ada pikiran. Kita ada babadiam, masa ngoni mo batanya akang tanah dari tahun 2022, baru tahun 2023 mentang-mentang kopra so nae kong ngoni babatanya-babatanya pa kita? Hah? Nyanda ada ontak ngoni baru mo bilang, "Oh, Tante La pe mulu kasian. Oh, Tante La pe mulu itu kurang ajar." Pe nene moyang deng ngoni, ha? Nyanda ada, cuma ngoni yang tau bagimana kita pe sifat, kita ini babadiam. Nyanda ada kita babacari-cari hal deng orang. Mar nintau kiapa kita pe diri ini suka skali. Nintau dorang mo suka tatawa atau mo suka apa? Ha? So nyanda jaga ceke nasi, ngoni so kurang jaga ceke kalapa, ha? Tanya akang pa itu tinggolo piu, tinggolo piu itu, ha? Bilang ka sana Tante La ada kirim I love you, ha? Ha? Bilang ka sana pa itu te tinggolo piu, tinggolo piu itu, itu te hule-hule lilolo itu, ha? Deng itu te tidumale, tidumale itu. Eh? Ini kamari dorang, ha? Te kamari dorang, ha? Kita mo tuntut ngoni, eh? Sampe skarang itu kadusnya nda balas-balas, kita tanya-tanya, "Kadus, sapa yang ada yang keberatan di situ?" Eh, sampe skarang nda balas-balas, jatan madudu itu. Hah? Eh, riki ampa kase nyelang basombong, ih, memang harus, ih. Harus musti kase lia sombong, pe mar kita ada babadiam. Ngoni tau kita pe pekerjaan sini cuma di warung, di warung bokep. Cuma ada bajual cemilan-cemilan kakacilnya, ada buka resto basar-basar. Mar alhamdulillah, bukan main kita pe rezeki Allah jaga-jaga, eh. Allah ada kase rezeki bagus-bagus pa kita, eh. Riki napa, eh? Kita pe tanah sama sertifikat riki ampa kasiang. Nda jaga basombong, pe nene moyang deng ngoni, sapa ini baba komen-komen? Malah skarang kelapa Tante La, kalo boleh saya minta jo. Nyanda ada pake minta-minta. So sementara mo pasang CCTV itu dia. Nyanda ada ontak dorang, sasadiki dorang jaga ganggu-ganggu pa kita. Nintau kiapa. So jaga lapar akang kalapa. So jaga aus akang aer kalapa. Sini ngoni buka, ah, ah, ah. Buka ngoni pe, buka kasang ngoni pe huangango, huangango ilabulo itu, ah. Sasadiki ngoni jaga tanya-tanya itu, mempertanyakan ini soal surat-surat tanah. Barani kita ka Gorontalo, kita mo tuntut ngoni satu-satu, ha? Baku dapa di kantor desa torang, ha? Ha? Baku dapa, ini Pa Kadus ini aja kase-kase panas pa kita. Ngoni sasadiki ka rumah ngoni jaga tanya-tanya ini surat-surat tanah. Pe nene moyang deng ngoni, riki napa ini sertifikat, ha? Baru itu almarhum ada jual pa kita, ini orang bajual tanah pa kita. Ini satu minggu, satu minggu, Pak, langsung mati. Eh? Astagfirullah. Satu minggu ada jual tanah pa kita, satu minggu meninggal. Baru ini orang-orang yang tidak berfaedah, nanti tahun 2025 dorang baru mo suka ceke polote kalapa. Nyanda ada ontak. Kita mo bawa kamari depe surat-surat, ah. Eh? Kita mo bawa kamari depe surat-surat, ah. Kita mo bawa-bawa kamari depe surat-surat, ah. Eh? Ini tanda tangan, riki tiga tanda tangan ini ada pake, ah, tiga tanda tangan, eh. Depe saksi kita ada, depe saksi di Gorontalo, ah. Pe nene moyang deng ngoni, so nyanda mo tenang ngoni pe hidop, kalu nyanda mo ganggu-ganggu pa kita. Kita ini ada mancari bae-bae do, eh, riki ada memperkerjakan orang-orang yang sulit skali depe ekonomi, ha? Riki kita pe tana di Gorontalo ngoni ada pake-pake batanam akang milo, eh, baru ngoni sudah, nda usah ngoni pi batanam-tanam milo, setang, ha? Stop ngoni pi batanam-tanam milo pa kita pe kintal, ah, stop, ah. Stop, ah, kita so batanam akang nilam itu, ah, stop, ah. Nda usah lagi ngoni pi batanam-tanam milo, ah. Ngoni mo lia kita pe kesombongan, nanti ngoni, ah. Ngoni mo pancing kita pe kesombongan, nanti kita mo kase lia kamari, ah. Bae-bae kita ada kase-kase kita pe tana for ngoni mo tanam-tanam akang milo, baru ngoni mo pertanyakan ini depe isi-isi tana. Ngoni pe suka kita itu mo bili tana itu so satu kali, cuma mo dapa tai kita di situ, cuma mo dapa tai, ngoni mo pi bakubur akang itu tana, ha? Ngoni mo pi bakubur akang, ngoni pi bamampos akang, ngoni pi bamati akang itu tana. Nyanda pe war-war ngoni, nyanda ada ontak, eh. Kita rasa dia kalapa satu biji, setang, eh. Kita mo serang pake lapan-lapan ini kalapa ini ngoni, ya. Eh? Bayar kamari kita pe tana di Gorontalo. Kita so nimau batamba-tamba tana. Ini orang-orang Gorontalo kong skali jaga cari masalah deng kita. Nda pernah kalu di bagian sana, eh. Nintau kiapa nyanda ada di Manado yang bacari hal pa kita, eh. Supaya kita mo datang akang, supaya kita biar cuma dapa ramas di batang leher. Ha? Kiapa nanti di bagian Gorontalo sana ngoni baru kita mentang-mentang so di Manado baru ngoni bacari hal pa kita? Padahal kita ini ada babadiam. Eh, enter kita pe FB ini dia kita cuma ja pake mancari. Orang-orang mo ada utang deng kita sampe 75 juta, bukan main, eh. 75 juta, 52 juta kita orang tipu. Nda ada kita bongkar-bongkar orang pe aib di Facebook pa kita. Nanti ngoni itu mo pancing-pancing pa kita, baru serta mo dapa make. Oh, ternyata Tante La sombong. Malas skali kalu di Tante Lala. Karna depe mulu itu slalu kurang ajar. Pe nene moyang deng ngoni, ha? He, padahal ngoni sandiri yang pancing-pancing pa kita. Kita ada babadiam. He, nda pernah jaga bongkar orang pe aib, nyanda pernah jaga cari hal deng orang di FB, nda pernah kase-kase viral orang bautang, ha? Baru ngoni sasadiki ngoni mo pancing pa kita, serta mo dapa make sadiki, mo sok-sok jadi penceramah di Facebook, sok-sok mo jadi ustad-ustad, ustazah di Facebook, mo sok-sok mo baceramah, mo bapidato, mo kase kaluar kita pe setang-setang, ha? Kita bilang kita nda akan mo banya-banya mulu kalu ngoni nyanda duluan pa kita, eh. Kita ada bae, bukan main. Berapa hari lalu itu, eh? Mana kita pe HP satu, eh? Bukan main. Ini Pak Kadus yang di Huidu baba telfon pa kita. Biar kita so mo suka-suka babaku nae deng Alfian. Lagi ada pi babaku chat. Biar kita di jalang ada pigi di mana itu hari malam-malam. Ada pigi di Talawaan Bajo. Baba telfon kamari Pak Kadus. Cuma mo datang bilang tu soal tanah. Ada kata yang keberatan. Pe nene moyang deng ngoni, nyanda ada ontak, ha? Ke ah, to hila-hila mo nga, mo to apa? To hila mo ngahak lo tau. Pe nene moyang pi mancari ngoni, almarhum ada jual pa kita tahun 2022, tahun 2025 ngoni mo suka mo ceke polote depe kalapa, ha? Aus, so nda jaga ceke nasi ngoni, ha? So nda jaga ceke nasi? So nyanda jaga ceke nasi, ngoni so nda jaga ceke nasi, suka-suka jaga ceke kalapa ngoni, ha? Suka-suka jaga ceke kalapa. Astagfirullah, Tante Lala. Eh, kita bagini kecuali orang senggol pa kita, eh. Jang tanya di mana kiapa kita. Sekarang ini kita so nimau mo make. Cuma kita mo baba feto-feto biasa sambil bacumu-cumu nene moyang deng dorang, eh. Nyanda ada ontak. Bukan main, eh. Tanah kita bili tahun 2022, dorang mo angka teru tahun 2025. Sok-sok menanyakan soal kalapa. Kiapa so nda jaga ceke nasi? Ha? So nda jaga ceke nasi ngana? Eh, setang, ngoni so nda jaga ceke nasi? So kurang jaga, iya, so kurang jaga haga-haga kita pe kalapa, ha? So kurang jaga haga-haga kita pe kalapa ngoni? He? Bale Manado jo, Tante La so kange nasi kuning. Ada di Manado no ini, setang. Ngana pikir kita ini ada di mana? Ada di planet, ha? Ngana pikir kita ini ada di Wentira? Ada di Manado kita, setang. Tante La pe rumah di Jalang Sea, Malalayang, Warkep ini banyak kita mo babuka akang. Yang ini orang babacari hal pa kita ada di Gorontalo samua. Biarang kita so di sini baru nintau kiapa timbul-timbul kamari ini masalah-masalah nanti dari Gorontalo kamari, ya. Cuma di sementara kita di Gorontalo kong ngoni mo pancing kita, bae kong kita nyanda pi ruju pa ngoni di situ, eh. Kita mo live ngoni satu ngangala yang rakus-rakus akan harta, yang rakus-rakus akan kekuasaan. Pe nene moyang, eh, nyanda jaga basombong, eh. Ampa sertifikat, eh. Ampa sertifikat, ngoni tau to? Ini di Pineleng 20 kali 30 yang ada bangun akang kos-kosan, nah. Ini yang di Kayu Bulan, Kayu Bulan 18 kali 20. Ini itu tanah yang Tante ada bangun akang rumah, ini tanah dengan bangunan ini yang ada babangun akang rumah di asrama Brimob. Baru ini yang dorang mo suka akang, baru ini tanah yang dorang mo suka ceke polote akang itu kalapa-kalapa yang ada di Jalan GOR. So nyanda jaga ceke nasi dorang. Tunggu ngoni ya. Kita mo datang ka sana, kita mo barani ngoni baku dapa deng kita, kita mo live ngoni, eh, so ini itu yang rakus-rakus akan kekuasaan, ah. Eh, so nyanda mo beking tenang ini mayat-mayat so ada di dalam kubur. Pe nene moyang deng ngoni, almarhum ada jual pa kita dari tahun 2022, baru tahun 2025 ngoni mo suka ceke polote depe kalapa. Nyanda ada ontak ngoni, ke ah, moe oto hila-hila mo ngahak lo tau, se ah, sapa ngoni? Luba-luba puki deng ngoni, nyanda ada ontak ngoni. Eh, Pak Kadus. Eh, balas kamari kita pe WA, Pak Kadus. Pak Kadus ini yang sasadiki jaga kase-kase panas pa kita. Biar sebentar kita dalam perjalanan, dia jaga telfon-telfon. Mo baku bilang ini soal tanah, dia bilang kata dia biar ada ba jogging-jogging pagi. Dorang jaga datang akang di rumah, eh, tantu pagi-pagi so tidak jaga baku nae. Tantu pagi-pagi so tidak jaga mandi wajib, mandi bersih, mandi junub. Ha? Nintau abis baku nae itu so nda jaga mandi, langsung pigi Pak Kadus pe rumah, dorang babatanya ini soal tanah. Bukan main ngoni, eh? Eh, langsung pa kita, setang, eh, langsung pa kita. Kita mo dapa ngoni di Gorontalo, ah? So tatulis di sini, ah, so tatulis di sini, ah. Apabila di kemudian hari ternyata ahli waris pihak pertama masih mengganggu gugat tanah milik yang telah dijual itu kepada pihak kedua, maka pihak pertama penjual akan bertanggung jawab atas perbuatan itu. Sedangkan pihak kedua, apabila keadaan seperti di atas terjadi, pihak kedua dapat mengadakan upaya untuk, apa, mengadukan upaya hukum melalui pengadilan setempat. Tunggu kita, tunggu, ah. Kase kalar dulu, kase berkembang biak dulu kita pe warung bokep, eh. Kase babaku nae dulu orang-orang di warung bokep, baru kita mo pi nae-nae pa ngoni di sana. Nanti kita pi cuki-cuki kamari di sana ngoni, ya. Kita biar ada babadiam, eh, bukan main kita pe mulfor kita pake mancari akang, eh. Bukan main dorang jaga pangge, dorang jaga ungkit-ungkit, dorang jaga ganggu-ganggu kita. Dorang jaga ganggu, dong ja se tabaun kari kita pe setang-setang putar. Eh, mo suka dapa make, tantu so lama so nda jaga dapa-dapa mo make. Ha? Tantu so lama ngoni so nda jaga dapa-dapa make, ya. Eh, pe nene moyang Tante Lala, kita jual, boleh kita jual ngoni pe kintal. Jang sa bataba-taba urusan, ah, minta ampun pa Tuhan. Ngoni ada babakomen ini berani kita dapa baca, kita mo serang lapan-lapan satu kali ngoni, ya. So nyanda ada ontak, eh, bukan main, eh, kalapa, eh. Bayangkan ini kalapa pian takage. Ta bilang, "Pian, singgah kalapa, tadi torang da babajalang, singgah akang kalapa di Pante Malalayang." Ada bili di bagian Malalayang sana, di M Mall, apa, di Minanga Big, apa, Malalayang, Minanga, Malalayang Big. Bukan main, depe harga satu biji 15 ribu. Pe nene moyang, berarti bukan main ngoni batanya-tanya akang depe isi-isi kalapa. Kiapa dari tahun 2022 kita ada bili itu kintal? He? Riki akta jual beli, ngoni lia tanggal berapa kita ada bili itu dia? Tanggal berapa kita? Tanggal berapa kita itu ada, selanjutnya disebut pihak kedua, pembeli, pihak pertama dan pihak kedua. Ah, sudah, mana ini dia, eh? Pihak pertama dan pihak kedua telah sepakat bahwa tanah milik pihak pertama tersebut di atas dijual kepada pihak kedua dengan harga 50 juta. 15 kali 60 to. Depe panjang ka belakang 15, depe lebar 60, seharga 50 juta, ya. Seharga 50 juta ada di sini samua, setang, eh. Pe nene moyang deng ngoni. Dan pihak pertama dan pihak kedua telah mengadakan jual beli yang uraian tersebut di bawah ini. Ada pasal 1 sampe pasal 6, eh. Pe nene moyang, sapa ini? Eh, lebe terek pa dorang supaya lebe bangka dada dorang. Nih, tau baru mo bilang, "Oh, kita sombong. Banyak usaha tiali, banyak tanah yang punya pohon kalapa." Ih, harus. Pe mai kiapa? Kita ada babadiam kita. Guys, eh, coba ni lia, kita pe tanah ada banyak, kita pe barang mas, eh. Kita pe barang mas napa, eh? Kita pe barang mas napa pe banyak, ah? Ah, setang? Kita ada datang ba live kong sok-sok bakase lia kita pe harta, ah? Pe nene moyang deng ngoni, kita sok-sok bakase lia kita pe harta, eh, nyanda. Kita musti mo kase lia, karna ngoni pandang enteng pa kita, seakan-akan ngoni jaga ganggu kita pe hidop. Eh, bukan main, kita ini bukan babuka restoran basar-basar. Ah, cuma usaha-usaha kakacili, cuma nasi kuning kasiang, bukan main ngoni pe tante Lala ini, eh. Eh, cuma ada mengais rezeki, cuma ada babaku tongka hidop deng ini keluarga ini pe banya, riki banya anak. Ha? Riki masi ada kita pe orang tua yang boleh kita mo kase hidop. Kong kita ini kasiang so anak yatim piatu. Kita ini malah kita ini mo suru sayang orang, bukan mo suru benci orang. Kita pe mulu for kita pake mancari, kase tatawa orang, deng kita pe ciri khas target marketing mara-mara tapi keadaan lucu. No, kalu kita so mara-mara berarti wajar dong ada yang bikin kita saki hati. Kong ini pe maksud kita mo datang bakase lia kita pe kesombongan? Sok-sok mo bakase lia, nyanda. Kita nanti ngoni pandang enteng pa kita, baru kita mo kase lia samua, eh. Eh, mo ulang. Kita mo ulang ini ampa sertifikat, ha? Tanah yang mo babangun akan, yang ada ini akan kos-kosan, 20 kali 30 di Pineleng, eh, 20 kali 30 di Pineleng. Ini di Kayu Bulan, no, kasiang. Ini di Kayu Bulan, nah, Kayu Bulan. Dua, eh, 18 kali 20, ha? 18 kali 20. Baru ini kita pe tanah yang ada bangunan rumah di Limboto Barat, pas di Brimob. Ini ada bili pa Rian Hidayatullah. Tanya barapa kita ada bili, eh? Eh, cash, cash, setang, cash. Bukan basombong, da. Kenyataan pe mar. Kiapa ngoni mo bilang-bilang kita sombong? Ah, baru ini, itu yang ngoni mo suka mo ceke akang polote ini kalapa, ah? Tahun 2022 yang kita ada bili, ya. Tahun 2022 kita ada bili. Tahun 2025 ngoni mo suka ceke polote depe kopra-kopra, ah? Karna ngoni so nda jaga ceke nasi, so miskin nasi, ngoni so miskin nasi, ah? Makanya itu ngoni mo suka ceke polote orang pe kalapa, ah? Eh? Nda ada guna bawar-war di medsos, sih. Baru salah-salah jao, ha? Salah sandiri dorang mo suka mo baganggu kita pe hidop. Salah sandiri dorang mo suka baganggu kita pe hidop. Ini asli kita ada di Pone. Kita pe rumah satu kompleks deng dorang. Dorang nyanda mo datang pa kita, nyanda mo batanya pa kita. Datang-datang pa kadus, mo suru-suru kadus mo telfon pa kita, yang kepala dusun di sana. Dong mo suru, "Coba telfon ka sana dulu, itu tanah itu dia, kadus. Kalau dia ada bili pa almarhum, soalnya di sini bagian ini, torang keberatan." Keberatan ngoni kita ada bili itu tanah, ha? Salah-salah jao. Coba di dekat di sini kalo kita nyanda pigi akang ngoni. Supaya kita mo pampang nyata ngoni yang rakus-rakus akan kekuasaan, ha? Otohila mongamo, otohila-hila monga hak, hak lo tau, ha?